दुआ दे पाला रा एक साङ आति बेसी बेसी। हरिसन एकपट्टि, जुहा एकपट्टि। Ama phangang goro hoksiba. Aje songde sung sing. Ne ka sori hon da sik ting da pi man men ung men yum mo ne ba. Ne yang ta pe siba. Halo phalak warak melo. Ha? Halo phalak. Ek bi ba melo ha. Harisan ek पट्टि, जुहा एकपट्टि। अरे आओ। Halo gati ne ne. Ani ngalai si aken lo de thangare. दुई बारा। Aya ho. Akhen mugi sanggu. Ketal di ne. Getal yo. Darap. Yo gumen nang nese ne. Terang, darap songkhong gari sinti tu guang na himna pe. Himna pe. Ek mahina wayang pe rasa. Kachuk mana ani nang gebing wa abi himna metung ora. Aha, म त देखेकै छुइनँ lo ro. Khanang ti mru. Igla keme. Kachuk ma. Driver mepna la sisi da mem ba ne. Me du nani juk sa kusa men chaman. Abinyan. Amin. Sa men. Me ma. Kamu ne nam si kale jakhin ne. Kamu me ma lang khe ro ya sin du sung ba. Hinjang te se metung na. Gebing wa bi na metung ro. Ba se le लगेकै छैन lo. अरे ठीक। Ase un thak tham si bar hinja. Aro gumbar tem si bar gumsa ho gumbu ho. हो। Bisan angsa bim bar. हो नि। हा मा परेको छैन। Ar phangara la chasi. Sabla munde ga aro mebian. Kola aro songkhu. Songku, songku, songku. Ako songku gari singo gara jure roi. Oh, aro tata bingo siang. Aro songku no le. Songku, songku, songku. Hau nakpa tembe ne pan do khetang go. Tembe, tembe ne. Tembe ne pan do. Nakpa thawa ne. Ne sunglung ga. Ilo apu keren na. Pokok na wari kon yo khe tembeng tak tuka angka tu bas na be bang area. Aro ha le moi ba ha na. Khe ta mon na nakpa. Uche khe phem ko abeng ko yo ati Malaysia yak moi. Khone ga yo Dubai yak. Kamu. Khone tu ku. Yo Damak jamin ingwang pan selep pa building chogu. Are ha kamu lang hi kero ai kuno. Pan selep chogu. Ka pangding ha ka tau abi. Ha? Pangding ha ka tau abi. Khone yo Damak building e yung. Ka motti star wai kun. Yo Damak. Khone ono kudun lase. Asitis gula ma yo. Thik chogu. Asitis gula ma lase. मे सियाङ फोन चोगाङ वए खन कान्छाले। काका उता नजानु कि, कि होइन भने माथि बसेन तल बिल्डिङ याद गर्दै बस्नु, बुहारीले बाथरुम बनाइदिइहाल्छ। Laho me barim. ल हो ल, अब आइहाल्छु अरू बेलुका। Ar ge bik pi. Yu bika. Phon jong we. ठिकै छ। सुमारे यो। काका काकी नआउनु कि, कान्छाले यहाँ बिल्डिङमा चाहिँ हेरिदियोस् भन्दैछ। म पनि माइत जानुपर्ने, यहाँ घरमा मान्छे नै छैन ल। Ya mo aphanga ge bik lego. Kamu bijuk ya mu piha la met siba. Dai di ha pik pa oi. Hau anga go nakpa bostu jamma songkung sima bida wari bekal le ro. हो हो। Ana hal phin tu si. हो नि। Kena se na hal le go ba. Sumare me suktun. Gajur kacha. Kacha la le na garo ka suru ma. Ko ni de ma kacha ke am. Da tinjiring ba kono. Kono ha misuk nen. हो। Ko ni de ma kacha ngo. Hon. Sek ma sek ma de rong ba. Bilit. Ho ni. Dami kono ko tinjiring ba suma.